Rawi ake ruma, mai tonggu Jafara ara tolo ake cau ni. Ci, nggomi kai nggomi mane? Tabung kecil nggomi. Awali ka tolo we, ti oto meda na. Saruncu masam sobatin. Bang. Bune? Iya kamu. Oke, umpu e. Lo lobi umpu kau. Belum nonton, tala kalai ni, palai nggomi. Mane? Raka bune nggomi, raka kai mana Pak Haji ya? De raka bune si. Raka kantiri ni. Ayo, Man, ngoa tiga jam ni. Loa kami di weki ka Man, ira. Samada ku nuca sepa mo fiko, e. Imunta lalo kaina bune haju saruncu dou e. Ede taho. Memang kalau umpu selalu di lobi, campo lao laga. Ndake kai enak. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Sabar. Puasa ni, sabar, sabar. Pada waktu puasa makan dan sombong ya, sabar. Be umpu ke, Man? La pesa ta weki nahu. Weh, umpu. Irae. Mesi pana liro, pana liro puasa ndake. Ngoa, Man. Bune si tampu'u nggomi ne'e angi lana Paji re? Saruncu made ni. Ha, bune? Saruncu made. Ha, bune? Saruncu made, saruncu made. Bune si? Saruncu made. Teo. Kato. Ari tamaca wali, dou ma mpinga ka mai. Ngoa, Man, nahu si ne'e. Ti kataho nahu. Saruncu made, mpinga e. Ha, bune? Oh, saruncu made. Bune si ndeke? Saramba rumpa cua mabu ade, mpinga. Oh, iyo. Ede pala ake doumpa babu e ka tolo. Ku loa na ta tolo. Saramba rumpa cua mabu lalo ade. Ko nyamu ta tolo? Nai. Ayo, Man. Hai. Bura kan ho ka Man? Man, apa yang terjadi, Man? Tolong katakan padaku. Alah, la orang hendak cole, alah. Midi to ka Man. Siku caimu mah orang bangga, midi, midi ni. Jangan buat aku berlari-lari di tikung-tikungan, berlingkar-lingkar. Nahu na puasa nake. Midi to ka Man. Pusing nahu ka Man. Wah, gunung itu tinggi. Ina Ruma. Pai da wara hukum ane Indonesia ke, hade mu mada lambo. Nah, pernah maru. Nah, nah, nah. Apa? Nah, na maru. Wah! Apakah kau sedang mimpi kah? Midi, na maru e. Ma maru. Caru maru duana re. Si mampi adeku maru nggalu lao udi doho e. Bang. Ha, au Man? De, la atu ke. Kacena we suntu aju. Au meli? Astagfirullah. La bisa gimana? De ando au segini, ti wara pedoman sana ni. Doho lao rencana maru doho e, au cau di kanggica anu. Bomba. Apa yang terjadi, Man? Sehingga kau menendang aku. Padahal aku tak berdosa ni. Bang. Iyo, tak berdosa. Mama ese ko da hapa kiri, Man. Kanggica nggomi ore bune au, da loa kone ta maru. Ita doho dua ke, ngango ma seke, rewo sama ma seke, bune ngaro karawo si doho dua ke. Hei, ya sanggup ya, pepe sokiro. Kapate weki ake. La, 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 mpori. Mai ngango. Kapate otak e. Aduh, ti wa'u doho ngare. Au sanggira. Ulah ta be Abdul. Kana ma mpori gue. Ha, la ome fa ke. De fa ke bo muka ke, masa la kombe wali o. Nah, ti kone cambe-cambe na Abdul oi. Astagfirullahaladzim. Abdul kam kau. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Kamai puasa cau Ruma e. Ha, bune, Mas? Midi ni, midi. Midi. Midi, maka midi. Oh, iya. Au, au, au? Na'e maru. Nih, maru lagi re. Oh, iya, iya, iya. Ya. Potong bebek angsa, angsa di kuali. Nona minta dansa, dansa empat kali. Irae. Pana liro mae. Inae de caru maru ana mada dua ndei. Paina bola di ma ganggu ncau nahu poke. Kompala ni. Pala cepe wa'u karingu ncau nahu ke. Pala bune? Pala wati. Pala wati. Inae de ma do ake Ruma. Dawe jo gara-gara na nahu re ni. Pala wati. Pala wati. Puasa pala, astagfirullahaladzim. Apa ni la lao ese wa'u. Ganggu de betul baru ke pala. Dosa ndai. Ini ese wa'u kamarai. Na ede ake mpori di ngambe nahu ni. Ake caru kabua e, ese mpori. Paji, sambela tebe mpori mada re. Hei, sambela tebe mpori mada re. Mpori au ke, mpori ledang no, weh. Man, ta lao wali dalam wura puasa e? Mita sa ko. Alai. Ne palai mau di. Paji, kenapa sabar, Paji? Wura puasa e. Selamat, Beki. Selamat, Bang. Selamat, Bang, ya. Yo, mada kere mada tahu mpori oi. Ita ke mane ita na'o, anu, wura puasa ke. Puasa romo. Nama mpori e? Ira Paji, ira Paji, sia la bira rido wali taliku mena pala hade mada wali ira. Rido apa ha? De rido apa Man ka? Ira. Aina nuntu ringu nggomi re, ka pala mau pede re. Poda, Paji ai. Ndake Paji, au ngalama da kanggaro re. Ndede cerita, Paji. Oh, ndede lao mpala. Nahu di kurang ajar kaina, ana siwe nahu ni ne. Iyo, Man, made nu na be si. Au na ma da taho. Hai, hai, lu wati be mpori mada re. Mpori re. Hai. Mpori aku ke. Ede mpori mada re, lu wati be kita re. Ede mpori re. Nah, mana ede nama ede mpori re. Nama mpori mada. Bang. Saruncu made, saramba rumpa cua mabu ade, labo ana siwe Aji Kari made nggokoro, adu, adu, adu. Aru, ipi nangi Herman doho e. Saruncu made. Ipi nangi na. Rumpa cua mabu ade. Nah, de tengah sanai ake nangi ka Man? Aku ada si Haji Kari made. Kau ka auna na jadi kai so sweet. De sanai ake midi nangi re. Ne'e li ana siwe nahu ka Man. Sa doho ma kurang ajar de. Nde lambo hade mu ngena samporo. Ai, na na'e kuna ra. Karingu ncau nahu. Ne'e li ana siwe nahu li. Ai. Ede mbuipu maru de. Apa na di, Man? Apa sih? Midi ke kamera. Midi ke kamera. Audo, audo.